দুইটা মোবাইল, ও মাই গড। গাইস, আজকের এই ভিডিওটি বিশেষ করে কাচা বাংলা ইউটিউব চ্যানেলের যত ফ্যান ফলোয়ার আছেন তাদের জন্য, কারণ আজকের এই ভিডিওটি দেখার পর আপনাদের সবার পুরা দিল পর্যন্ত খুশ অই যাইবো। কারণ আজকের এই ভিডিওটিতে আমরা দেখতে চলেছি কাচা বাংলা টিমকে 56,000 টাকা দামের দুইটা মোবাইল ফোন গিফট করেছেন একজন সাবস্ক্রাইবার। এটা দেখার পর আমি আসলে পুরাই শক হয়ে গেছি। সো চলুন তাহলে বেশি কথাবার্তা না করে আমরা দেখে আসি। হ্যালো বন্ধুরা, কিতা খবর, বালা আছইন নি? মাত অইলো গিয়া, আজকে আমরার কাচা বাংলা ইউটিউব চ্যানেলর সদস্য সকল যারা আছইন, তারার লাগি খুব একটা খুশির দিন। খুশির দিন অতার লাগিয়া, যেহেতু আমরা আড়াই-তিন বছর থাকি ভিডিও বানাইয়া আইয়ার, আর তাইন তাইন আমরার ভিডিও দেখিয়া আইতরা, আমরার যত ভিউয়ার সকল আছইন, সবে আমরার ভিডিও দেখিয়া আইতরা এবং আমরারে সাপোর্ট করিতরা। কিন্তু আইজ আমরা বেশি খুশি অতার লাগিয়া, আমরার ভিউয়ার্স একজন তাইন লন্ডন থাকইন, লন্ডন থাকিয়া কিতা জিনিস এগু আমরারে গিফট করছইন, ও গিফটটা আপনারারে দেখাইতাম চাইয়ার। ফার্স্ট আমরা বক্সটা আনবক্সিং করতাম চাইয়ার। দুইটা মোবাইল, ও মাই গড। এখন মাত অইলো গিয়া, আমরার ওয়াহিদুজ্জামান ভাইরে যে কিতাদি ধন্যবাদ জানাইতাম, আমরার টিমর যত মেম্বার অকল আছইন, সবর তরফ থাকি আপনারে ধন্যবাদ জানাইয়ার, আর আমরারে উৎসাহ দেওয়ার লাগি আপনারে খুব বেশি ধন্যবাদ জানাইয়ার। আমরা আইজ খুব বেতালা খুশ অতার লাগিয়া, আমার নিজর এখন পর্যন্ত বিশ্বাস অর না যে অত টেকার সামান আমরার ভাইয়ে গিফট করছইন। অ্যাকচুয়ালি অত টেকা ইখান বড় মাত নায়, অউ যে গিফট যেটা করছইন, মানে আমরার ভিউয়ার্স সবরে হয়তো জানিলাইছইন, কিন্তু আমরার টিম মেম্বার এখন পর্যন্ত জানছইন না যে আমরার এক ভাইয়ে অলা অলা গিফট করছইন। ইগুন হুনার বাদে যে কতখান মনো খুশি আইবো, আরো কাম করার লাগি কতখান উৎসাহ থাকবো ভিতরে যে আমরা ইলা আরো সুন্দর করি কাম করতাম, আমরার ভিডিও দেখিয়া মানষর বালা লাগতো কইয়া আরো মানে আগ থাকি আরো বেশি উৎসাহ থাকবো ভিতরে। আমরার টিমর পক্ষ থাকিয়া আপনার আর পরিবারর লাগি দোয়া রইলো, আল্লায় আপনার রুজিত বরকত দান করউক্কা। আর কিতা কইতাম, আল্লায় আপনারে বেশ করি, বেশ করি আপনার রুজিত বরকত দেউক্কা। এখন চাইয়ার আমরার টিম মেম্বার অকলর যত সদস্য অকল আছইন, সবরে ফোন করি জানাইতাম চাইয়ার যে আমরার গেছে অলা অলা গিফট একটা আইছলো, আর ই গিফট দিয়া অত টেকার সামান মিলছে।